Partidu CNRT apresia tebetebes maluk sira husi organizasaun seluk ne'ebé mak hakarak mai. Ami simu ho liman rua i hakarak partisipa. Tanba ne'e mak ami mai hamutuk ho CNRT. Ami kontente la'ós tanba ami hakarak fera partidu seluk. Ami kontente tanba imi hatudu katak sei iha ema fiar partidu polítiku bainhira hamriik tenke hatudu ba povu katak nia iha hanoin, hanoin luak, ne'ebé ita bolu vizaun. Vizaun ida-ne'e tenke iha ninia objetivu, objetivu ne'ebé tenke katak atu serví rai ida-ne'e, serví povu ida-ne'e. Tanba ne'e maka partidu ne'ebé barak tebes mosu iha rai, maluk sira, imi husi partidu seluk, ami fiar katak CNRT partidu polítiku ida ne'ebé bele liu timoroan tomak hodi hamutuk ita iha rai. Ikus-ikus ne'e, husi 2017 to'o agora, ita-nia estadu nia ai-riin haat, dor ba ita. Nakdoko lema. Estadu nia ai-riin haat maka Prezidénsia da Repúblika, Parlamentu, Governu no Justisa. Husi 2017, iha violasoens ba ita-nia Konstituisaun, husi Prezidente rasik. Iha violasoens ba normas ne'ebé kaer hela iha Parlamentu, iha violasoens ba sistema finansas ninian, sistema administrasaun ninian, sistema oioin ne'ebé harii tiha ona husi 2007 to'o 2017. Iha tinan 10, CNRT nia governu buka harii sistema ne'ebé kaer metin transparénsia, antikorrupsaun, ne'ebé la iha partidu ne'ebé manda fali iha governu nia laran, administrasaun nia laran. Ohin, ita haree ukun-na'in sira halo arbiru. Hodi ita-nia estadu iha nia ai-riin governu nian. Naksobu. Ha'u hasoru malae barak, mai husi li'ur, embaixadores, balu haree Timor, balu mai husi li'ur, mak mai. Sira dehan ami akompaña situasaun iha Timor. La'o di'ak, neineik, mas la'o di'ak. Ikus-ikus ne'e para de'it, hakiduk fali. Ida-ne'e maka tempu di'ak tebes atu maluk sira husi partidu seluk bele hanoin, bele haree, bele sukat. Hodi ita fó fiar ba partidu polítiku ne'ebé nia objetivu ne'e atu serví rai ida-ne'e ho povu ida-ne'e. La'ós atu serví fali ba família, la'ós atu serví fali ba grupu ida-ne'e, grupu ida-ne'ebá. Ida-ne'e la'ós partidu. Ne'e duni simu imi, simu ho liman rua. Kontente, tanba imi hatudu katak imi husi li'ur ne'ebá imi haree katak partidu CNRT bele hetan konfiansa husi povu. Ita hotu, ita-nia rain, ita-nia asuwa'in sira ne'ebé mate, ita-nia beiala sira, husu ba ita hotu atu hamutuk hodi tane aas sira-nia mehi. Sira ne'ebé mate barak, liu 200.000, fó sira-nia vida tomak, fó sira-nia vida ba ita ukun-an ne'e, sira-nia mehi mak ne'e. Rai ne'e ukun-an tiha, halo povu ne'e moris tiha, muda rai independente ida. Ne'e mak ita hotu hamutuk ba, iha CNRT nia laran, hodi tane aas mehi ida. Sira fó sira-nia isin, sira-nia ruin, sira-nia raan ba rai ida-ne'e, la husu buat ida. Ohin loron, bainhira parte poder, kaer tiha ukun, fó ba malu osan, povu ninia osan, gasta arbiru de'it. Gasta arbiru de'it. Fundu Covid, husi kedas 2020, to'o agora ita la hatene gasta hira, oinsá. Sesta bázika, fó tun, fó sa'e, ema balu maka halo tun tiha osan. Imi simu hela de'it maka dehan kada sesta ida kada 25 dólares. Ita konta ba sasán sira ne'ebé sira fó, to'o 10 dólar. Deskonta la iha. Justisa nonook hela de'it. Justisa nonook hela de'it. Hotu-hotu di'ak. Karik ta'uk lakon sira-nia servisu, lakon sira-nia saláriu. Ne'ebé, tempu to'o ona. Besik ona, eleisoens atu mai daudaun. Besik ona, ita hamutuk ba. Hamutuk ba, duni sai tiha husi Estadu nia instituisoens, ema ne'ebé haluha tiha povu nia sakrifísiu, hodi estraga hela de'it povu nia osan. Atu dehan karik ba imi, ba ema hotu. Husi 2007 to'o 2017, CNRT kaer ukun gasta biliaun 10. Husi 2018 to'o 2023, governu ai-tonka ne'e gasta besik ona 9 biliaun, sia. Iha 10, gasta 10, halo buat la barak ida, loos duni. Estrada sira-ne'e la'e, airport sira-ne'e hotu la'e, la halo buat barak ida. Eletrisidade la'e, la halo buat barak ida. Tinan 10, gasta biliaun 10. Halo de'it buat ruma. Iha tinan 5, gasta biliaun 9. Besik biliaun 9. Rezultadu ne'e, ita seidauk hatene. Justisa nonook. Loloos tinan-tinan ne'e fó konta responsabilidade, ha'u gasta hira, saida, saida. Justisa nonook. Tanba ne'e maka ita-nia Estadu besik atu ba rai. Hodi ne'e mak ita tenke salva. CNRT 2018, ba ho koligasaun ida, fulan rua reúne, ba hatene ba primeiru-ministru, labele halo ida-ne'e, ida-ne'e viola ita-nia sistema, ida-ne'e estraga ita-nia sistema, ida-ne'e estraga ida-ne'e, agora ha'u mak uluk-uluk nian. CNRT hakarak karik, iha nafatin governu ai-tonka ne'e. Husu tan hatama tan ema ba ministru. La halo buat ida la iha problema, yang penting tama iha governu ba, ema barak atu sai ministru. Mas, como CNRT iha prinsípiu. Kuandu ba iha ona governu atu servisu. La'ós atu bolu malu, bolu malu, bolu malu, fó ema parte de'it la servisu, la hatene halo buat ida. Tanba prinsípiu ida-ne'e mak CNRT sai husi governu, busu kere sai tong. Busu kere sai. Ne'ebé, hako'ak boot ba imi, kontente, kontente tanba ami sente katak husi liur mós timoroan balu ka barak fiar katak partidu ida-ne'e mak partidu polítiku loos. Tanba ninia iha vizaun. Ninia hakarak bolu halo saida ba rai. Partidu sira seluk, ba ukun, la hatene halo buat ida, nune'e de'it. Mas, povu mak sei deside, ita husu votu, ita mobiliza malu nafatin, ajuda malu nafatin, para eleisaun dia 21 de maio mai ne'e. CNRT ne'ebé imi fiar, tanba ne'e mak imi mai afilia, ita bele manán mutlak. Mutlak katak tenke 33 kursi. Ne'e mak ita bele manán. 31 kursi, 32 kursi, seidauk mutlak. Mak ne'e de'it, hako'ak boot ba imi hotu. Hako'ak boot ba imi hotu. Ho respeitu tomak, ho domin tomak.